سکی بازار ءِ لوگاں کہ ما شمارا شاں پیش دارگانوں، اے پوریں لوگاں۔ ادا اسپتال نہ نا؟ ایشی ءَ تقریباً اے جاگہ ءَ ساری ءَ قبرستان ءَ، ایشی ءَ اے ہڈ ڈنا ءَ۔ ہمے قبرستان ءَ؟ قبرستان ءَ ہڈ۔ می کتگ نا؟ ہاں۔ ایشی ہڈاں۔ اے ہمے، مئے گوش، ہمے انسانانی ہڈاں کہ انو ظاہر ءَ۔ اے جانور وراں شاں؟ جانور ورنت ءُ پسی وراں؟ پسی وراں؟ لتے پس وارتے، بل چونیں کہ نہ ورنت۔ لتے انچیں پس ہستیں، مطلب، وارتے۔ السلام علیکم گلیں راج، شما ہر جاگہ ہر دماغ وش و شادان باتے، سکتی سوری شما اجبار مگنداتے، نیلی آسمان جمر شمے سرا سائگ بات، اچ وقت بہارانی تہا باتے۔ گلیں راج، مرچی ما اتکگیں ادا کڈانا، کڈانا ادا اے دیما، یعنی روچ برکت نیمگا پدا تو ودی کے کائے، پدا دیما تو زربار ءِ نیمگا دیئے۔ زربار ءِ نیمگا ادا لستیں بازاراں کہ ما ایشانی تر و تاب نہ کتا، مرچی ما شما رونے ہمے بازاراں چارنے اور مردماں کہ ہستاں اودا جست و پرسی کننے۔ کسے نوکینے مئے چینل سرا اتکا کہ چہ داستانے گا، اے چینل ہائی واسطہ نوکیں، انگا سبسکرائب نہ کتا، گڑا ہائی سبسکرائب کنگ مئے واسطہ یک ٹوئیں دلبڈی و کمکے۔ اے ایشی کشکیں کڈانے، روچ برکت نیمگا اے کشک گیشیت۔ ما شما ہمے کشکا گرنے، دیم پہ زربار نیمگا روانے۔ اچھا گلیں راج، ما اتکیں بازار ءَ، اے بازار ءَ گوشاں سکی بازار۔ اے کڈان ءِ روچ برکت نیمگ ءِ باگ ءَ ادا مردکارے کارائیں، ما شما روانے اے مردکارا لستیں جست و پرس کننے ہمے بازار ءِ درگتا۔ دیکھو، بودی چڑھائی ہے، ورنہ ادھر آدمی کہیں ہوا۔ جا رہے نہیں ہوا۔ کاکا ساری اتر کا۔ ترا بزانا مردم۔ اچھا، سکی بازارا سکی چے واسطہ گوشاں؟ سکی واسطہ گوشاں کہ آ دیم آئی اے جاگہ سکی، کوہ۔ کوہے۔ کوہے وجہ سکی گوشگ بی۔ کوہے وجہ چے ہاں؟ کوہے وجہ گوشگ بی سک۔ ہاں، اچھا، اچھا۔ تو اے بازار تقریباً سکی یارا چنچو دیر، چنچو سال کرنیتے؟ ایشی ءَ تقریباً اے جاگہ ساری قبرستان ءَ، ایشی ءَ نبی نبی 400 سال۔ 400 سال؟ ہو۔ یعنی اے ہڈ ڈنا ءَ۔ ہمے قبرستان ءَ؟ قبرستان ءَ، ہڈ ڈنا درتکیں گواتا برتگاں۔ ہاں، اچھا، اچھا۔ اے یعنی تئی جن، تئی پت، تئی پیروک سجا ہمے سکی نندوکا؟ انہ ادا مارا تقریباً 20 سال بی اتکیں۔ 20 سال بوتا، شما ساری کجا نندوک بوتگے؟ ساریا من نندوک تھی پیرانی بستا۔ کورا دستا؟ پیرانی بستا، اچھا، او۔ پیرانی بستا، مردم زانا ما بنا۔ آو، پیرانی بستا۔ صحیح، صحیح۔ شما کہ آ ٹیم ءَ ادا اتکگے، اے ٹکے سرا نشتگے سکی ءَ، اے لوگ چچو بوتگاں آ ساری ءَ؟ شمے آگہ چہ ساری؟ ادا مئے لوگ بوتگاں چار۔ چار لوگ بوتگاں؟ چار لوگ۔ شما اتکگے پنچ بوتگاں پدا؟ ما اتکگیں ادا، او، ہم کم کم بڑا بوتگاں، پنچ شش نہیں، وہ 50 لوگ است سرا۔ انو 50 لوگ باں؟ او۔ ہاں، ساریا پنچ کے لوگ بیتگاں، 50 اتکگاں۔ ہاں، ماشاءاللہ، زبردست، زبردست۔ ساریا کے بازار بوتا، مثال چار بوتا یا پنچ لوگ بوتا نا، آ ٹائم شما اتکگے۔ اے بازار مردمانی کار روزگار یا کہ کشت و کشاری بوتا یا کہ پس و گوکانا کار کتا، سرا کار، زمینداری کار کتا۔ زمینداری؟ زمینداری۔ ہاں، زمینداری۔ کشاورزی۔ صحیح، صحیح۔ گڑا ہاں نامے ساریا سولر مولر نہ بوتا، ہاں، چون کہ ساری اور سرا؟ ساریا مشین بوتا۔ مشین سرا، ہاں؟ مشینا رند لین بیتا۔ آو، آو۔ لینا رند سولریں۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ انوگی مردم زیادہ تئی بازارے کوان کارے گوں ہمگرنچی کنگانا؟ زمینداری کنگا۔ زیادہ ہم زمینداری کنگانا؟ زمینداری کنگا۔ ہاں، اچھا، اچھا۔ تئی بازارے توکا اسکول ہستیں نا؟ اسکول من نہ گنداں ظاہرا۔ اسکول نیستیں؟ نہ۔ پرائمری اسکول؟ اسکول نہیں، اسکول جن نہیں ہوا۔ اچھا، نہ اسکول نہیں۔ ماسٹر ہا، نہ اسکول۔ صحیح، اسکول نہ بی ظاہریں، ماسٹر بی نہ بی نا؟ ہاں۔ اچھا، تئی بازار ءِ گونڈو کہ وانگ ءَ ودی کہ بلوٹاں، وانگ بلوٹاں گڑا اے کجا رواں واناں؟ کڈان بازار ءَ رواں۔ تقریباً کڈان تا تئی بازار ءَ چچو منٹ راہ سائیکل ءِ سرا؟ 2 کلومیٹریں۔ 2 کلومیٹریں۔ گونڈو تئی اکثر کلومیٹر نیم بی دا اسکولا۔ تئی گونڈو اکثر ادا پیدل رواں پدنیا؟ ہو، پیدل رواں۔ اے گڑا، اے گمی یک گونڈوے، مثال پنچ شش سال گونڈوے، اے روتی کڈان اسکول پدنیا روتی یا کشان پت با یا کہ براس با؟ وت رواں۔ اے گڑا دور۔ کپانا پرشانا۔ او، اے ظلمے گپیں کہ یک گونڈوے 2 کلومیٹر آ پہادگ روتی پا۔ کلومیٹر نیم بی جاگہ۔ اچھا، 2 کلومیٹر نیم بی پہادگ روتی پا کڈان اسکولا۔ نادراجا ہستی نیستی بازارا؟ نادراجا نیستی۔ نیستی، اچھا۔ تئی بازار توکا کہ آپ درگان مردم ورگانا، اے آپ ورگ واسطہ چونیں، سوریں وشیں؟ اے آپ وشیں۔ وشیں؟ بالکل۔ مردم ادا زیادہ بور جنگانا یا کہ چاہاں؟ ادا بور جنگائیں کورا۔ یہاں پدا دگہ 2 کلومیٹر اچ پشت آپ آئے گا ہیں کورا چے۔ مثال اے کہ شمے لوگیں ادا ودی کے بجنے آپ سوریں؟ ادا آپ جن نہیں۔ آپ نہیں، ہاں؟ ادا آپ جن نہیں۔ کورے نزیک یعنی ہستیں۔ کور نزیکا، یعنی اے جاگہ آپ جن نہیں ہوا۔ ہاں۔ ما جتا 300 فٹ بوری جتا۔ اچھا۔ آپ چی رہا زہریں، آپ مان نیست۔ ادا ہم بوراں جنے بوراں۔ چچو گرا شورے بور والا۔ بور والا مر گیا۔ کیسنگا درستا۔ کیسنگا درستا 6 لک کلدار کیت۔ اے بورے سرا۔ چچو پُٹا یعنی جنتے بورا گڑا؟ دو ہفتاد، ہفتاد کے۔ 170؟ ہو۔ او، 170۔ کیسنگ نوں میشن چچو گران؟ چشا پٹی۔ کے؟ آ، پٹی۔ ٹولی، 6 لک کے؟ آ، کولی۔ نہ، پٹی۔ پٹی نا، درست مکمل بھی 6 لک ہوا نا۔ نہیں، تو اے پٹی۔ تو اے عام پٹی شمے بازار ءَ چچو گران؟ ہاں، پٹی ہاں۔ ہرچ مرچ آئی وتی سر 1000 کلدار۔ ہاں۔ 1000 کلدار، ہاں؟ پٹی 1000۔ ہاں۔ یعنی کیسنگ میسنگ ہمائی سر ایں، آئی وتی سر ایں۔ صحیح، صحیح۔ یعنی 6 لک کلدار ہوا۔ ہاں۔ چاہتے۔ اچھا، تئی بازار توکا چشیں مردم ہستیں کہ در ملکا کارا انت؟ ہو، دو سے دانہ، باز در نے، یک دو ہا۔ اچھا، اچھا۔ چشیں مردم ہستیں کہ یعنی تئی بازار کی بیتیں، ودی کہ تعلیم بارا گپ بجناں، گوشی کہ اے بازار مان لاستی مردم منا کاریں، بلے ہانی تعلیم 12 پاس بباں، 14 پاس بباں، 10 پاس بباں، اے وڑی مردمی ملی گڑا؟ 10، 12 درکیت، ہو۔ درکیت، ایشاں گڑا ادا 10، 12 وانگی کڈانا؟ کڈانے؟ کڈانے 12 وانگی 10۔ 12؟ 10 انتیام دیاں چیزا درکاہیں نا؟ 12 نہیں۔ 12 ہستیں بلے یعنی گوانڈو نہ وانگا نیاں، چونا ہستیں، سرکاری ریکارڈ ہستیں نا؟ سرکار کا ہستیں بلے سرکار ءَ پدا ہما دمان بیر داتا نا۔ اسکول نہ داتا۔ اسکول نہ داتا، او ادا سسٹم نیست نا۔ ماسٹر وغیرہ نہیں۔ اے پدا رواں گڑا تربت نیمگا، تئی بازارے مردم؟ تربت رواں۔ زالبول گڑا ودی کہ بوانی، بلوٹی کہ ما 11، 12 یا کہ 14 بوانی، گڑا زالبول چون؟ مجبور ایں، چون بکناں؟ یا یکی کرا جلا یا رواں کایاں، بلاکی زیراں۔ یا کہ 10 پاس کناں یلے دیاں یا کہ یلے دیاں۔ اچھے گنجائش ہے، رو، اچھے گنجائش نہیں، نہ رو۔ یا ہاں، اچھا، اچھا، صحیح، صحیح۔ کڈانا مئے گونڈلاں لکینا ونتا، جی، ہمے ہاں۔ تئی پیرکانی نام نزاناں۔ ہاں۔ اچھا، کسانیں چکی آئے ہستیں کہ 12، 13 سالے ونتگے۔ ہاں، واہ۔ دنت نزانت پتے نام لکھگ چطوریں، پیرکو چطوریں؟ ہمے قومی سکیدا لکھگ نزانا تو۔ یعنی چچکی ونتا؟ تو گم کیا؟ داہی ونتا۔ پتے نام لکھگ نہ زان۔ پتے کو پیروکے نام لکھگ انگا نہ۔ ہاں، صحیح۔ مسیت کر کمرہ۔ آ، اوکے، ظاہرا قبرستان۔ ابھی کوانی قبرستان سک پرانے، ہمے قبرستان بارہ کا 50۔ بس صحیح۔ کہیں بازار کہتے ہیں۔ بوتیں تقریباً زیادہ رسم کپ کوان نہیں، 20، 18، 20 سال بیتگ انت۔ بلے ساری اے زمین ءَ ادا مردم بوتگ انت، 400 سال انت۔ 400 سال قبرستان۔ 400 سال ساری، آہو، آہو۔ لوگ نہ بوتا۔ ہاں۔ ہمے قبرستان ایں، من نزاناں لوگ بوتا یا قبرستانے بوتا؟ مطلب تو گپ زانے قبرستان چونیں؟ بوتا، مطلب لوگ بوتا، ضرور لوگ بوتا، بازار بوتا۔ لوگ ضرور چیزے بوتا۔ یک بازار یک وھدے بوتا، بلے جی ہاں۔ نوں ہمے ایوک ءَ اتنے، دگہ ظاہری چیز نہ بوتا۔ ہاں، ہاں۔ اسکول پدا مئے ہمیشہ وانگ ءَ آں، گونڈل۔ اسکول کجا ایں؟ اے کمرہ وانگ ءَ آں۔ صحیح، صحیح۔ من ترا پدا ہمے دا۔ اے تو شکے ماسٹر نہ ات نا؟ ماسٹر کئے ات؟ ہاں۔ انو چھٹی آں۔ ماسٹر وتی پابند ایں۔ آؤ۔ منو آئیں گا۔ ہمے دیگیں کجا گئے؟ ہمے دا پڈانے گئے۔ پڈانے گئے۔ ہاں۔ آج نکلا اتکا ہمے دا۔ اچھا، کم لوگ اے دیما ہاں۔ اے روچ دراتکی نیمگے لوگاں۔ اور اے حضرت موسیٰ مسجد ایں۔ اے پشتے کہ ظاہر ایں، پشتے پدا دشت کڈان ایں، اے چاریں لوگ ان چے علاوہ۔ ہاں، کڈان، نہ، کڈان پدا۔ ہواریں گو بلے نو۔ ہاں، ہاں۔ اے ایشی نام الگ کتے نا۔ صحیح، صحیح، کڈان، اچھا۔ اے کڈان ایں۔ اچھا، گل راج اے اسکول ایں۔ اے من بازار نام ساگ بھی ہلکے۔ دشت سکی۔ دشت سکی بھی اے اسکول ایں۔ ادا اسکول یک کمرہ ایں، تنا یک ٹانٹے ہستیں۔ ایشی چھتیں، ہورا بھی ریچی۔ کمرہ دنگا من نامے لتاں۔ کمرہ تنگی نامے لتگی، ایشی وائٹ بورڈ ایں۔ باقی ادا اے مدد ءِ واسطہ یک دارے ادا میکی کتا۔ ادا چیچو کلاس ایں تقریباً؟ 1 ٹو 1 کا؟ 1 ٹو 5۔ اچھا، 1 ٹو 5۔ جیسے ہاں؟ 5، اوکے۔ ہاں، اچھا، اچھا۔ ایشی یک خاصیں چی ہستیں، مطلب، دنیگا ادا درآمد انگا نہیں۔ درآمد نہیں ہستیں، جی ہاں۔ نا، ما درو وت ما وتیں۔ درآمد، اچھا، دنیگا نہیں۔ صحیح، صحیح۔ آتے وقت اتکیں آواز تک کم بوت۔ انو آبادی اتکا، ساری پانچ بوتن، 50 اتکا۔ ہاں، اچھا، اچھا۔ شما بھی تو وتی مردماں پیدا کنیں۔ وتی مردم۔ صحیح، صحیح۔ نانگا مردم محسوس کنگا، مطلب کم پڑ گئے جاگہ۔ ہاں، اذن درگا نا؟ انا۔ ہاں۔ درائے گا نا؟ درائے گا۔ جاگہ بزاں نو کم پڑ گئے۔ تقریباً بہت کم پر دیما پشتا برو، پشتا بھی زمین ہستے نا۔ اے تو ہاں، پشتا۔ اچھا، اچھا۔ دل من گا ہمارا جاگہ۔ صحیح، صحیح۔ پورا ایں بازار نام سمجھ کیا کہ آ نام سکی بازار ایں۔ اے بڑزا رب من سرے۔ ماسٹر آ سے پیرا کہ ہمارے اتنا کیت نا۔ ماسٹر کیت، اسکول نہیں نا۔ تئی نام کیا ہے؟ اسماعیل۔ اسماعیل پیچھے چکا مان گئے۔ ماشاءاللہ۔ کڈانا؟ پادانی روے؟ ساریا ہمدا بیتگیں۔ آو۔ انی ما شتیں کڈانا۔ آو۔ اسکول مارا نہیں۔ اسکول شمارا نیست۔ بلڈنگ نہیں۔ تو چار پنچ کجا وانتا؟ ہمدا وانتا میں شیتو کا۔ ماسٹر یتکہ ادا؟ آو۔ اے ہر وقت کہ ادا وانیتگی؟ آو۔ تو ان پادانی روے، چنچو میں چرائیں پادانی آ؟ نیم گھنٹہ راہ ایں۔ نیم گھنٹہ روگ، نیم گھنٹہ ہاگ۔ او۔ ساک شما بزگ یار۔ بس ٹھیک ہے۔ اچھا، گلیں راج، ما اتکیں بازار ء، اے بازار سکی بازار ایں۔ ایشی قبرستان انو موجودہ کہ قبرستان کارمرز بوگا نے پہ قبرستان واسطہ، اے قبرستان ایں۔ اور باقی ہا مردکار کہ گپا ہا قبرستان حوالہ یا بازار حوالہ ہا، آ قبرستان ایشیں۔ 400 سال پیدی۔ تقریباً 400 سال بیت مردم گوشگا نا، پرچہ کہ آ ٹیما 400 سال ساری اے بازار، اے بازاری بوتا، مردم بوتگاں، پمیشا کہ ادا قبرستان آباد بوتا، اے بازار درمیان ء اے بازار ویران بوتا، ہچ بازار نہ بوتا۔ پدا چلتے، چلتے، چلتے پدا 2008 کہ بوتا، پدا یعنی ہمے پیرانی بستے مردم اتکا، اے ٹکا را آباد کتا۔ اے ٹک کہ آ ٹیما شاں آباد کتا، اے ٹک سر مرد لوگ بوتگاں، چار ای پنچ ای بوتگاں۔ پدا وقت دیما روان بوتا، آستے، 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 آستے۔ پدا انو کہ ما 2025 ء گپا بجنیں، اے بازار توکا تقریباً 50، 60 لوگ بنت کہ انو آباد ایں، بازار سر دوبارہ ای آباد کتا۔ یعنی 400 سال ساری بازار آباد بوتا، درمیان ء اے بازار ویران بوتا، گار بوتا، پدا اے بازار 20 سال ساری پدا دوبارہ آباد کتا۔ پدا بازار کانسپٹ مطلب پدا اتکا۔ پدا اتکا۔ اے پوریں قبرستان اے شمارا پیش دارگا نوں، اے بازار اے کہ اے بازار پر دگہ نامے بی اندر ڈمبی، ڈمبی نو ہمیشہ گوشگ بی۔ ڈمبی ادا واجہ، مطلب شدے واجہ آتے وتارا کوشارینتگے۔ اچھا۔ اے ڈمبی بستگے، جتگے لگتے، مستگاں داتے، مارا جانوری چیزی ما وارتے۔ اچھا، ورگ نہ بوتا آ ٹیما، ہاں؟ جی نہ، ورگ نہ بوتا، ہمے وجہ چے نو وتارا ڈمبی بستگے، نو اے بازار ناما ڈمبی بی کنا۔ ہاں، یعنی اے بازار ڈمبی۔ دو نام ہستے۔ جی۔ تو سائیں کہ مدیان بازار بی گوشنت باز مردم۔ اچھا، مدیان بازار بی گوشاں۔ جی ہاں۔ صحیح، صحیح۔ ٹھیک، ٹھیک، اے ٹھیک۔ قبرستان ہمیش نام پرانا اے قبرستان۔ ہاں۔ انو اچھا گلیں راج، ما شمارا پیش دارگا نوں، اے ہما کہ 400 سال ساری اے زمین سرا کل بوتگاں، تو ڈیمی کتگاں نا؟ ہاں۔ ایشے اڈاں، اے مے گوشے مے انسانانی اڈاں کہ انو ظاہرا۔ اے جانور وراں شاں؟ جانور ورنتے ہو۔ پسی وراں؟ پسی وراں؟ لتے پس وارتے، بلے چونے گیا نہ ورنتے۔ لتے انچیں پس ہستیں، مطلب وارتے۔ کڈانا چہ پسی بیاری؟ ہاں۔ کچک مچک ورنتے۔ اچھا، نو اچھا۔ ہچ پین نیستے، بلے پدا بھی ورنتے۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ اے گلیں راج، اے پورا ایں کوہ اے، کوہ توکا اے بازار آباد ایں۔ باقی آ دیما کوہ نیستیں، گوریچا نیمگا، وھدے کہ تو زربار گپ جنے، کوہ ہستیں۔ اور باقی اے پوریں کوہ، کوہ نام چیش مزانے؟ بس مس، مس کاں۔ مس کاں بلے اے شہر نے یار، ہاں۔ ہم نے ہو۔ بس شیر، شیر ماں، شیر شیر پتا۔ ماں وتی کدا ہو۔ ہاں، ہاں۔ ماشاءاللہ، شر چیزے۔ شیر ماں۔ ہاں، مردم دیتا ہو بھی ہمیشی واسطہ۔ مردم اوپا کے شر کائی۔ واقعی۔ ہاں۔ چنا، اے دبیا بھی پسان، ہمیں پسان کاہ دیاں تو؟ پسان شدیاں بلے ہودا اشکان دیانتے زیادہ۔ اد اشکی کنا؟ ہاں، اشکی کنا دیانتے ہو۔ اچھا۔ تریا دیانتے بلے کم۔ اچھا، آ ٹیم کہ تو وانتا، اسکول وانگے بوتگے، تو وانگا چون بوتگے لکھا ما گو؟ برابر بیتگے، ما دو پاس کتا، سیمیا بیتگے، ما وانگ یل داتا۔ اچھا، تو اے وار اسی ما جندے نام لکھگ، پتے نام لکھگ، بازار نام لکھگ، خط یا کہ لکھاں ما کتے؟ بلوچی واناں، خط لکھاں اردو۔ تو دو وانگ یل داتا؟ دو، ما کلاچا وانتا۔ کلاچا وانتا؟ او، او، ما جا ہاں۔ کلاچا بیتا، ما کلاچا وانتا۔ دو ما پاس کتا، سیمی ہم بیتگاں، یل داتا، بلے ما درست لکھاں، انگا بلوچی واناں۔ زبردست، انگلش، زبردست۔ ما ہچ نہ وانتا، انگا لتے نام ما زاناں سرپد۔ ہاں، زبردست، زبردست، باز۔ انی ہچ نہ زانا اے۔ نہ زانا۔ اشی دا وانتگی ہچ نہ زان۔ ہاں، واہ۔ او۔ وانا صحیح، من صحیح۔ راس نے بلے شما نہ زانے۔ صحیح، صحیح۔ اچھا، گلیں راج، ما اتکیں بازار ء۔ اے بازار شمارا پیش داشت، واجہ جست پرس کت، مے ویلوگ شمارا چون لگے، الم وتی کمنٹس ء بدیے۔ شما وتی کلداریا، وتی ہمسایگانی کلداریا بدارے، شما اللہ ء میار و باہوٹ ء۔ ما شما نوں روان ء سیکنڈ چین ء، سیکنڈ چین ء شمارا پیش داریں، ہاودا مردم کہ ہستاں، ہاودی مردمانا ما سیکنڈ چین ء درگت ء جست پرس کنیں، شما تا ہاکر ء مئے گوما ہمراہ داری بکنے۔